Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, nākai talia he Kapeneta ke malikiti hake e totogi ke lata mo e tau tagata vili ke tuku ha lautolu a tau higoa ke he pepa vili, ke lata mo e viliaga lahi he motu. Pihia he fakamooli mai he ulu fakatonu lahi he pataaga he tau faahi gahua ma e tau tagata. Ko e tau magaaho nei, ko e 11 e tālā mo e 50 sene ka totogi ai he tagata ke maeke ke tuku haana higoa ke he pepa vili. Ko e tau tupe nei, maeke ke liuaki atu ke he tagata ka nākai kautū a ia ke he viliaga. Ko Niue ni e taha motu he Pasifika mo e lalolagi, kua tote lahi e tau tupe nomination fee nei. Ke fakatai atu ke he falu a tau motu he Pasifika, fakatai ke he motu ko Samoa, ko e 300 e tālā. Ko e motu ko Nauru, totogi ai 500 e tupe Australia ke he taha e tagata. Ko e motu ko e Atu Kuki Airani, totogi ai 500 e tupe New Zealand. Ko e motu ko Solomona, totogi ai 970 e tau tupe New Zealand. Mo e, ko e motu ko Niu Silani, ko e 340 tālā ke totogi he taha tagata ke tuku haana higoa ke he pepa vili. Kua fai tala foki e tau tagata tohi tala, mo e pehē ko e taha ni a nei he tau kakano ati nākai tokologa e tau fifine ne fa tuku ha lautolu a tau higoa ke he tau vili Fono Ekepule he tau motu he Pasifika, ha kua tau uka lahi e tau totogi ke tuku ha lautolu a tau higoa ke he pepa vili. Toko 60 a lautolu kua tuku e tau higoa he magaaho nei ke lata ia mo e matakau ha Niue, ke o atu ai ke he taonaga tufuga motu he atu Pasifika, kua amanaki ai ke fakahoko ke he motu nā ko Hawaii he mahina ha Iuni, kamata ai he aho 10 ke he aho 26 he mahina ha Iuni. Pehē mai e ulu fakatonu he faahi Tāoga Niue ko Moira Enetama, ko e toko 20 foki e tau matakainaga Niue ne nonofo ki Niu Silani, kua manako ke kau fakalataha mo e matakau ha Niue. Kua amanaki a lautolu ke tuku fenoga atu he aho 5 he mahina ha Iuni. Pehē a Moira, ko e magaaho nei, ko e fakamaopoopo a lautolu ke he tau pepa o fenoga he tau tagata he matakau. Pehē foki a ia, kua fita ni he hataki atu ke he matakau, ke mailoga e tau hatakiaga mai he fakatufono ke he tau tagata o fenoga evaeva ke he tau magaaho nei, ha ko e gagao pikitia ko e COVID-19, kua aofia ai e motu ko Saina mo e totolo ke he tau motu he lalolagi. Ko e tau hatakiaga ia, ke lata mo e tau tagata kua o fenoga ke he tau motu kua ha ha i ai e gagao nei, mo e ka liliu mai ki Niue kua lata ke nonofo atu ai ke he taha motu ne nākai ha ha i ai e gagao COVID-19 nei, ke he 14 e aho, to maeke ai ke liliu mai ki Niue. Pehē foki a ia, nākai la fai fakailoaaga kua moua mai he matakau ne fakamatapatu e taonaga nei, ko e fai hikiaga nakai ha ko e gagao COVID-19 coronavirus. Tokologa kua hūhū he magaaho nei, ha kua nākai mahino mitaki ko e aho fē ka fakahoko ai e viliaga lahi he motu. Iloa e BCN News, kua fita ni falu a maaga he fakailoa ka e kehekehe e tau aho. Ko e ua e faahi tapu kua mole ne fakahoko e fono maaga ha Alofi Toga, mo e fakailoa ai ke he fono maaga ha lautolu, to fakahoko e vili he aho 6 he mahina ha Iuni. Ka ko e Aho Tapu he faahi tapu kua mole ne fakailoa ai ke he fono maaga ha Avatele, kua amanaki e viliaga ke fakahoko he aho 30 ia Mē. Ka e fakailoa he Palemia ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole, kua fifili e ia ke fakahoko he mahina ha Mē, ka e nākai la mahino mitaki e aho. Ti kua fai manatu fakakite ai falu a tau ekepule. Pehē e ekepule motu, ko e lilifu ko Crossley Tatui, kua lata tuai ke fai fakatokaaga fakamatafakatufono, ke fafati e aho ke fakahoko ai e viliaga lahi a Niue. Kua lata ke fakailoa e aho vili ono e mahina to fakahoko ai e viliaga. Pihia foki ni falu a tau manatu he falu a tau tagata kua manako ke tuku ha lautolu a tau higoa ke he viliaga, kua lata ke mahino e tau magaaho mua atu ke lata mo lautolu kua foou, mo e manako ke kotofa, ke fai magaaho ke campaign po ke fakaohooho a lautolu e tau tagata vili. Ko e magaaho nei kua iloa atu ai ko e fakahoko e vili he mahina ha Mē, ka e fakatali atu ke he Palemia ke fakailoa ko e aho fē. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ma e afiafi nei, hanei e fuafua matagi kua moua mai ai he faahi gahua ofisa fuafua matagi ha tautolu a motu. Ko e matagi fai malolō numela 7F tū ai ke he 15.8 ki toga mo e 169.8 ki lalo he matahola 7 he pogipogi he aho nei. Po ke 231 kilomita ke he faahi toga ha Amelika Samoa, po ke 310 kilomita ke he faahi tokelau ha Niue, mo e holo ke he faahi uta, toga ki uta, 27 kilomita he tulā. Ko e matagi fai malolō numela 7F, kua tū tata atu ke he puha K16 he mepe afā ha Niue. Ko e tau fuafuaaga he matagi fai malolō numela 7F, kua holo atu ke he faahi toga ki uta mo e holo fakaeneene ke he faahi toga, mo e malikiti fakaeneene e tau malolō. Tū vahā loto e tau fuafuaaga he matagi nei ke eke mo matagi afā he 24 ke he 48 e tau tulā i mua. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, to liu ke feleveia he faahi tapu ka hau, monuina e pō, nonofo ā.